Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур асыв, видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Пожаррес содӧны. Биӧн бӧбалӧм вермас чужтыны умӧль пом. Кудымкарись туйезын ремонт мунӧ ассяма технология сьӧрті, мыйын сорасьӧммез. Поисковиккез вайисӧ карын олісьлӧн айлісь солдатскӧй медальон. Карись велӧтчиссес орсісӧ волейболӧ ыджыт мячӧн. Сотчӧммезлӧн лыд ыждӧ. Кыным пожар аркмисӧ нёль месяц коста и мыйын нылӧн причина, ми тӧдім Кудымкарись 62-ӧт пожарнӧй частьын. 6 числа текущего месяца поступило сообщение о горении сена по адресу Пешнигорт, возле населенного пункта. Это принадлежат, значит, ангары колхозу «Россия». Сгорело сено, 80 тонн примерно. Пострадал ангар деревянный. Примерная площадь составила 200 квадратных метров. Также 6 апреля поступило сообщение о горении сена в деревне Гурина Кудымкарского района. Также площадь составила 20 квадратных метров. Пострадало 18 тюков сена. 10 апреля поступило сообщение также в пожарную охрану о горении продуктов лесопиления по адресу Максима Горького, территория бывшего РМЗ. Там площадь общая составила 10 квадратных метров, пострадавших также нет. Ну и в течение ближайших 10 дней ожидаем увеличения количества все-таки природных пожаров в связи со сходом снежных покровов. Призываем граждан быть осторожными, не палить траву, не поджигать ее специально, не производить никаких сельхозпалов. На сегодняшний день на территории города Кудымкара и Кудымкарского муниципального района произошел 31 пожар. Три человека официально по статистике погибшие и шесть человек травмированные. Это на семь случаев больше, чем за аналогичный период прошлого года. Медбы отсавны кусӧтӧмын, округись пожарнӧй часттезӧ локтісӧ виль пожарнӧй машинаэз. «Ураллэз» сетісӧ Косинскӧй и Белоевскӧй поселеннёэзлӧ. Округын уджалӧны федеральнӧй и краевӧй службалӧн кык противопожарнӧй отряд, и тыртӧны нія ӧтік ӧтласа мог. Дорйӧны мортлісь олан да кусӧтӧны сотчӧммез. Некытшӧм удж оз лӧсяв пожарнӧйезлӧн бур машинаэзтӧг. Ӧні Пермскӧй крайлӧн программа сьӧрті муниципальнӧй территорияэзӧ локтісӧ виль «Ураллэз». Два «Урала» мы поставили в Косинскую пожарную часть, и один «Урал» поставили вот Белоевскую пожарную часть. Мы его сегодня ставим в боевое дежурство. Освободившуюся технику передаем в сельское поселение для дальнейшей эксплуатации, потому что они у нас тоже очень хорошо работают, помогают. Примитны виль пожарнӧй машина локтісӧ нельки велӧтчиссез. Эта торжественнӧй пожарнӧй часть понда лунӧ ӧксисӧ Белоевскӧй да Ёгвинскӧй поселеннёэзісь огнебореццез. Виль «Урал» сетісӧ белоевсалӧ, а нылісь ЗИЛ примитіс Ёгва. Сія не виль, но эшӧ бура котрасьӧ. А вот виль машиналӧн плюссэз уна. Сія вынажык, крепытжык да и ва тӧрӧ буржыка. Машинаыс миян бегает, котрасьӧ, но в рабочем состоянии постоянно. Сейчас ми ӧддьӧн довольные, что миян работает машина. В первую очередь, что сейчас она более надежнӧй, более проходимӧй, то, что ваыс больше, и по скорости перытжыка мунӧ. Водителлес чулӧтісӧ техника понда пыдын проверка. Быд пожарнӧй частись отрядлӧ лоис важнӧйӧн тӧдны, мый вылын нія пондасӧ уджавны. Важ образеца машинаэз округын лыддьӧмась 11. На сегодняшний день почти 60% парка обновленные. Вот эти большегрузные, они уже идут 6-кубовые. Вот эти маленькие машины, 131-е, мы от них немножко уже отходим, у них 3,5 куба, а эти уже более мощные. С краевой службы шесть отрядов, значит, где-то 56 пожарных депо по краю. И вот они, значит, по 10 единиц каждый год будут поставлять до 20-го года. Локтан кадӧ виллез локтасӧ и мӧдік пожарнӧй отряддэзӧ. Эта направление сьӧрті крайын мунӧ торья удж. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Кудымкарын пондӧтчисӧ ремонтируйтны туйез. Кыдз лӧсьӧтӧны разьӧмсӧ, висьтасяс Дмитрий Буланов аслас материалын. Устранение ям на центральных улицах в Кудымкаре идет полным ходом. Давно пора, замечают водители. Снег сошел, и ездить стало невозможно. Правда, качество ремонта у людей вызывает вопросы. Ямочный ремонт они постоянно будут делать, глины засыпать, гравием засыпать. А толку из этого? Дорожное полотно так и будет. На износ машина, подвеска, ходовая часть. То есть беспокойство органов власти именно в этом вопросе, ну, стоит на нуле. Местные власти приступили к ремонту только после проверок сотрудников прокуратуры и ГИБДД, которые показали, что в ужасном состоянии улицы Свердлова, Хорошева, Загородная, Братчикова, Советская. Прямо сейчас идет ремонт на улице Загородная. Как мы можем видеть, в некоторых ямах уже лежит гравий, но если сделать два шага, в следующей яме уже гравия поменьше. Здесь больше преобладает грязь. И таким образом заделанных ям гораздо больше на этой улице. По словам властей, всю работу подрядчиков проверят, и в случае выявления нарушений недоделки будут переделывать. Это касается как гравийных дорог, так и асфальта, на котором ямы нынче стали закрывать по новой технологии. Есть технология использования холодного асфальта, то есть это такой асфальт, он продается в таких мешках, значит, высыпается, трамбуется, и он самосхватывающийся. Такой асфальт 4 тонны был закуплен, и практически вот сейчас было асфальтирование крупных дорожных вот таких ям. На данный момент большая часть повреждений на дорогах устранена, но ремонтные работы продолжатся и в ближайшие дни. Между тем в надзорное ведомство уже пришел отчет о том, что все готово. Все данные недостатки были зафиксированы в ходе проверки. На сегодняшний день, значит, из администрации города Кудымкара уже поступил ответ, что работы по, значит, ремонту данных, значит, дорог были произведены. Из-за того, что дороги были в аварийном состоянии, местные чиновники понесут наказание. В полиции уже возбудили дело об административном правонарушении. По факту нарушения правил содержания автомобильных дорог на территории города Кудымкара сотрудниками Госавтоинспекции вынесено определение о возбуждении дела об административном правонарушении по статье 12.34. Наказание для должностных лиц предусматривает штраф в размере от 20 до 30 тысяч рублей. Для Шамиля Бурганова главное, чтобы ремонт принес результаты и дороги не выглядели как после бомбежки. А в прокуратуре говорят о том, что контроль за состоянием проезжей части будет и в будущем, как в Кудымкаре, так и в районе. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Великая Отечественная войналӧн говк ӧнӧдз кылӧ миян луннэзӧдз. Красноармеец Рысевлісь адззӧм медальон сетісӧ зоныслӧ. Я сижу 9 мая за столом, отмечаем 9 Мая, и мне зять звонит: «Я нашел твою папку». Вот сколько радости было, слезы потекли. Уськӧтӧ тӧдвылас Егор Васильевич, зон красноармеецлӧн Василий Рысевлӧн, кӧдӧ 1941 годӧ август месяцӧ босьтісӧ война вылӧ, а декабрь месяцӧ локтіс юӧр, мый солдат ӧшӧм. Рысеввезлӧн семья эз тӧд, ловья нылӧн айныс или жӧ шедіс враг ки увтӧ. Медбӧрья годдэзӧ ни Смоленскӧй областись поисковиккезлӧн отряддэз адззисӧ кулӧм солдатлісь шойна. Тӧдны позис медальон сьӧрті, кӧда пытшкись вӧлі адззӧм гижӧт. Эта адззӧмыс и лоис могӧн, медбы пантасьны карись музейын. Самое дорогое здесь вот этот вот вкладыш, который написан рукой Василия Петровича более 70 лет назад. Семья нылӧн абу вӧлӧм ыджыт, нёль морт: ай-мам да сой. Егор Васильевич висьтасьӧ, мый айсӧ тӧдӧ дзир мамыс висьтасьӧммез сьӧрті да гижӧттэзісь, кӧднӧ ӧктылӧм сідзжӧ мамыс. Сія уськӧтӧ тӧдвылӧ, мый айыс уджалӧм кузнецӧн, керлывлӧм ас удж сьӧрті гижӧттэз. Гортын быд пырся видзӧмась ыджыт хозяйство, кӧдӧ зорӧтӧм да паськӧтӧм семьялӧн юралісь. Плакала, жалела, а что делать? Война есть война, что, ну, ждала, конечно. Потом пришла похоронка, плакала, я чуть это помню, где-то так, во сне что-то вроде помню только. Ну а интересно, вот бы сейчас бы она жива была, узнала, что она, это мать, отец-то, отца нашли, да. Наверное, бы она помолодела маленько бы. Ӧксьӧм вылӧ локтіс Рысеввезлӧн куим поколеннё, медбы эшӧ ӧтпыр уськӧтны тӧдвылӧ сьӧкыт кад йылісь, кӧда нуӧтіс сьӧрас уна олан. Талуння лунӧдз Егор Васильевич аслас зонкӧт ветліс Смоленскӧй областьӧ. Аслас синнэзӧн адззыліс айлісь кулӧм места, пуктіс муӧдз копыр. Собираюсь, не знаю, в этом году, как здоровье, если позволит, наверное, последний раз собираюсь побывать. Особенно, где он это, и где его нашли, могилу. Вот хочу туда попасть. Кудымкарӧ красноармеец Рысевлісь медальон вайис Чердынись «Вертикаль» нима поисковӧй отряд. Сэтчӧ пырӧны 26 том морт, кӧдна быд удж бердӧ кокнита кутчисьӧны. Ыджыт донӧн нуӧтӧны ассиныс мог. Нина Николаевна уджалӧ эта направленнёын не ӧтік дас год ни. Сійӧн бытшӧма тӧдӧ, кыдз колӧ чулӧтны кошшӧммез. Примитӧм отрядӧ том отир вежӧртӧны, мый удж, кӧдӧ нія керӧны, лоӧ ӧддьӧн коланаӧн. Эд нія бӧр вайӧтӧны горттэзӧ война годдэзӧ ӧшӧм солдаттэзӧс. Мы вообще ничего не знали об этой войне на Кольском полуострове. И вот как раз с этого всё и началось. Это работа в военкомате, это опросные сведения. Я подключила всю школу. У меня такая возможность была. И вы понимаете, мы сразу же, вот уже в первые же месяцы, мы нашли сразу же 40 участников сражений Заполярья. Пантасьӧм шогмис шоныт. Том поисковиккез висьтасисӧ асланыс керӧм удж йылісь, торйӧтчисӧ аркмӧм думаэзӧн. Рысеввезлӧн семья аттьӧаліс быдӧс, кин пуктіс ыджыт вын, медбы кад бӧрті матынсьӧтны ая-зонӧс. Идут люди особой закалки, сверкая зеркалом острых лопат. Далека, тяжела их дорога, временами без точных путей, только в дома родного к порогу. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Только в дома родного к порогу привести души павших людей. Кочёвскӧй районын пыдына зорӧтӧны патриотическӧй воспитаннё. Гожумӧн Ыджыт Кочаись велӧтчанінын кӧсйӧны осьтны юнармееццез понда лагерь. Товарищ учитель, сегодня 26 марта, на уроке присутствуют все. Дежурный по классу Бриска. Вольно. Здравствуйте, садитесь. Эта классісь велӧтчиссес кыкӧт год гордостьӧн новйӧны гӧрд рӧма формаэз. Кольӧм годӧ челядьсӧ примитісӧ юнармееццезлӧн отрядӧ, и нія медодззаэзӧн сетісӧ ассяма школьнӧй присяга. Лоис более дисциплинированнӧй. Быдӧнныс пондісӧ равняйтчыны миян вылӧ. Я юнармеец, и мӧдіккез понда ме должен мыччалны пример. Например, медбы не котрасьны школаын, мед кылзыны учительницаӧс и велӧтчыны ӧдйӧн быдӧн. Юнармееццезісь кык класс пондісӧ участвуйтны уналаын, а неважын примитісӧ школаын матісь ёрттэзӧс. Юнармееццез да кадеттэзлӧ межмуниципальнӧй фестиваль вылӧ Ыджыт Кочаӧ вовлісӧ квать отряд. Велӧтчиссез вермасисӧ военизированнӧй эстафетаын да краеведениеын. Кӧр миянлӧ висьталісӧ, что вот 2017 годын ми, шуисӧ миянлӧ, давайте ми тіянкӧт, тіян школаын, эта базаын керам, вот, аркмӧтам юнармейскӧй отряд. Миян, конечно, уже вопросыс эз вӧв, раз миян сэтшӧм воспитание, патриотическӧй воспитание. Конечно же, ми эта бердӧ бура кутчисимӧ. Миян вот этӧн пизьӧны, этӧн пуӧны, ӧтлаын челядьнас бергӧтӧны. И абу сэтшӧм торйӧн. Вот ме торйӧн это, ну, эта мероприятиесӧ, тэ это торйӧн мероприятиесӧ, ну, это. Миян быдӧс ӧтлаын пусьӧ челядьыскӧт. И кыдз бы миян петӧ сідз, что воспитывайтӧ ӧтлаын оланыс. Большекочинскӧй школаын талун велӧтчӧны 83 морт. Ны понда бура сувтӧтӧм экскурсионнӧй, историческӧй да патриотическӧй удж. Челядьыс, кӧдна лоӧны примерӧн мӧдіккез понда, велӧтӧны строевӧй и огневӧй подготовка. Прост кадӧ уджалӧны волонтёррезӧн. Год волонтёра, мы заняли лучший волонтёрский отряд в Пермском крае. У нас дали сертификат на поездку в Кунгурскую ледяную пещеру. У нас вот в этом году хотят сделать лагерь с дневным, суточным пребыванием, ну, около 12 дней. Два отряда, это все юнармейцы нашего района будут тут заниматься. Ну и как, видимо, будет устав, дисциплина. Ну, как военный лагерь, только для 5-6 классов, возраст соответствующий будет. Велӧтчӧмӧ пыртӧм удж тыртас бур мог. Зоночкаэз понда сія лоас медтӧдчана. Одна из целей — это чтобы стремились служить в армии, защищать Родину. Дальше это патриотизм, патриотическое воспитание. Ну и кроме этого, это и Родина, любовь к Родине, краеведение, экологическое воспитание. Все это направление охватывает юнармейское движение. Я сам служил и горжусь этим, и ребятам, своим юнармейцам говорю, служба — это надо гордиться этим, ну и, соответственно, пригождается каждый день. Том патриоттэз понда классэз округын осьтасӧ, и таво юнармейскӧй да кадетскӧй движение лоӧ край понда приоритетнӧй направлениеӧн. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. 23-ӧт пыр карын чулаліс шахматнӧй фестиваль. Кыдз муніс вермасьӧм шахматисттэз коласын, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Шахматтэз лыддиссьӧны чуть ли не медваж орсанӧн, кӧдна талуння лунӧ паськыта пырисӧ и спортӧ, и искусствоӧ. Велавны ніӧн орсны абу кокнит. Сійӧн быдыс, кин павкӧтчис эта удж бердӧ, пуктісӧ сыӧ уна вын да кад. Быд год Кудымкарын чулӧтчӧ шахматнӧй лично-команднӧй фестиваль, козьналӧм Советскӧй Союзлӧн геройлӧ Егор Утевлӧ. Для участия в соревнованиях приехали шахматисты 11 территорий. Всего 59 человек. В наших соревнованиях с большим удовольствием участвуют шахматисты со всего Пермского края. И то, что 11 территорий смогли добраться до нас, это как бы высокий такой показатель. Татчӧ ӧксисӧ шахматлӧн радейтіссез. Унажыкыс ны коласісь тӧдсаӧсь эта уджкӧт дыр ни. Сідз, медпӧрись вермасисьлӧ 82 год, а медтомлӧ 9 год. Артём кыввез сьӧрті, шахматтэз дынӧ интерес аркмис важын ни. Эшӧ воныс велӧтіс сійӧ орсанлӧн медодзза кужӧммезӧ. Сыбӧрын ай-мам сетісӧ профессиональнӧй занятиеэз вылӧ. Давно ты занимаешься шахматами? Давно. Сколько? 3 года. И чего уже добился? Стал чемпионом края. Культурно-деловӧй центрлӧн залын эз кылӧ шыэз. Быдыс думайтісӧ да лыддисӧ аскӧття одзланься мунӧммез. Шахматнӧй доскаэз вылын аркмисӧ пым пессьӧммез. Перемись гӧсь висьтасис, кыдз сія велаліс орсны да кытшӧм секреттэз колӧ тӧдны, медбы вермыны партияын. Во-первых, надо варианты некоторые знать, и которые играешь особенно. Вариантов-то очень много, но каждый шахматист для себя набирает репертуар, какие варианты он играет, и старается применять эти варианты. После каждого хода ситуация складывается по-разному, поэтому надо в любой момент принимать ответственные решения. То есть вот этим и привлекают шахматы. Вермасьӧм кыссис куим лун. Партияэз помалӧм бӧрсянь лоисӧ тӧдсаӧсь вермиссез. Медодзза места босьтіс Перемись участник Артём Полонский, мӧдік места — Анатолий Гагарин, куимӧтӧн лоис Оханскись Валерий Черенёв. Быд вермисьӧс донтісӧ козиннэзӧн, кӧсйисӧ одзланься вылын вермӧммез. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Быдыслӧ тӧдса спортивнӧй орсаннэз вильсьӧтӧны да керӧны интереснӧйжыккезӧн. Карись техникумын чулаліс спортивнӧй вермасьӧм. Орсан площадка вылын пантасисӧ карись агротехническӧй техникумлӧн велӧтіссез да студенттэз. Вермасисӧ нія быдыслӧ тӧдса орсанын, волейболын. Ассямаӧн лоис дзир сія, мый мяч вӧлі ыджытжык, да и отсавны чапкавны сійӧ вермисӧ нельки видзӧтіссез. Эттшӧм ӧксьӧм лӧсьӧтіс физкультура сьӧрті велӧтісь, кӧда быд пырся занятиеэз вылӧ пыртӧ мыйкӧ вильӧ да интереснӧйӧ. Суперфинал по волейболу большим мячом. Это мероприятие подразумевает игру в волейбол, но не простым волейбольным мячом, а гимнастическим, большим таким. Да, это подвижная игра. Так как у нас зал не очень большой, в нее играть очень удобно. Здесь играют не только две команды, которые на поле, но и болельщики, которые сидят по краям, они тоже имеют право поиграть. Поэтому игра является очень веселой, подвижной. Видзӧтны вермасьӧм вылӧ локтісӧ техникумись студенттэз да велӧтіссез. Быдыс тӧждіс ас команда понда. Площадка вылын аркмис пым пессьӧм. Том отир нельки эз вермӧ думайтны, мый велӧтіссез сэтшӧм вынӧн пондасӧ орсны. Но сёжӧ золотӧй кубок да медодзза места босьтісӧ томмез. Очень весело было. Было играть труднее даже, чем со студентами из других команд. Ты рад? Да, кубок, смотрите какой, золотой. Техникумын велӧтіссез да велӧтчиссез коласын ӧтласа удж мунӧ не дзир занятиеэз вылын, но и вачкисяна ӧксьӧммез коста. Эта отсалӧ керны студенттэзлісь велӧтчан кадсӧ интереснӧйӧн, коланаӧн и сетӧ быдӧнныслӧ уна бур эмоцияэз. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын локтан шоччисян луннэзӧ чулӧтчасӧ быдкодь мероприятиеэз. Кытчӧ позьӧ ветлыны карись оліссезлӧ и гӧссезлӧ, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Кудымкарись оліссез да гӧссез понда организацияэз аркмӧтӧны быдкодь ӧксьӧммез. Сідз, локтан шоччисян луннэз коста Коми-Пермяцкӧй этноцентр аслас нимлун кежӧ чулӧтас «День открытых дверей» нима вежалун. Ӧкмыс год ни татӧн зорӧтӧны коми-пермяцкӧй культура да традицияэз, паськӧтӧны мам кыв сьӧрті отирлісь тӧдӧммез да эшӧ уна мӧдік колана моггез нуӧтӧны этноцентрлӧн уджаліссез. Вежалунлӧн программа тыра быдкодь мероприятиеэзӧн да мастер-классэзӧн. У нас будет премьера новых сказок под общим названием «Лесные сказки». Все эти сказки, они основаны на творчестве коми-пермяцких писателей и коми-пермяцком фольклоре. Затем у нас будет открытие, и начинается музыкальный марафон с участием всех наших коллективов. Еще важным событием этого дня станет то, что у нас будет презентация альбома-каталога народного мастера Пермского края по глине Ивана Ивановича Канюкова. Мы приглашаем к нам в этнокультурный центр. Мероприятие начнется в 11 часов с детских интерактивных сказок в интерактивном театре «Бурмартина». И я думаю, что будет каждому интересно, каждый найдет дело себе по душе, и у вас будет масса положительных эмоций на весь день. Приглашаем к нам в гости. Сідзжӧ шоччисян луннэз коста позяс ветлыны краеведческӧй музейӧ, кытӧн оссис виль экспозиция. Тӧдсасьны коми-пермяцкӧй костюмкӧт вермас быдыс. Татӧн мыччалӧм важ паськӧмлӧн ассямаыс да басӧкыс. Музейлӧн уджаліссез лӧсьӧтісӧ экскурсия да мастер-класс, кӧдна лоасӧ сьӧлӧмви гӧссез понда. Совсем недавно в нашем музее открылась новая экспозиция «Коми-пермяцкая народная одежда», которая является частью или разделом экспозиции декоративно-прикладного искусства коми-пермяцкого народа. Наша новая экспозиция знакомит посетителя с элементами и предметами народной одежды как всех локальных групп коми-пермяков. И приглашаем всех посетить, поскольку на базе экспозиции пройдут и тематические экскурсии, и мастер-классы, и по ручному ткачеству, и по плетению пояса, и по изготовлению орнамента. Но а кин бы чулӧтӧ шоччисян лун активнӧя, позяс мунны карись бассейнӧ, кытӧн шӧр велӧтчан заведениеэз да уджалан коллективвез петасӧ вермасьӧм вылӧ. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Эта вылын миян быдӧс юӧррез. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт, видзӧтӧ тематическӧй тор. Вились пантасям эта жӧ кадӧ локтан пятница. Адззисьлытӧдз.